আমরার মনির ভাই তো আইন নাই, বাক্কা কদিন সময় করিয়া তাইন আইছইন। এখন আমরা মনির ভাইর লগে কিছু মাত কথা, মনির ভাইর লগে মাত কথা করতাম, কিন্তু আমার বুরা লাগের বা। তাইন যদি নাটকো আইন না, তার লাগি আমার খুব বেশিরভাগ মন খারাপ। আফতার গামছা লাগাইল কি রে? গামছা লাগাই এটা গোসল করতাম। গোসল করতে নি? ইয়েস। আমি তো তোর গোসল করার মাত হুনি আমি আশ্চর্য অই গেলাম। আরে? তুই তো গোসল করস না, 15 দিনে একবার করস। দুবার তো দিই। মাথা, আমার মাথা লাগে। আচ্ছা, 15 দিনে করস না নি, মিছা মাতিস না। আমি কন্টিনিউ করি। না, আসলে ভিডিও তো, আমার ভিডিও কিন্তু না, না, ভিডিওর গতিকে তুই না আসা। ও, মানে অ্যাক্টিং, ও, মানে অ্যাক্টিং। না, না, তুমি রিয়েলি মানে 15 দিনে একবার গোসল করো। ওই যে না, ওই যে 15 দিন হইছে, ভিডিও তো করছি আজ এক সপ্তাহ আগে। আচ্ছা, আচ্ছা। তার রিয়েল ক্যারেক্টার অইলো ভিডিওটা, কিন্তু তার রিয়েল ক্যারেক্টার অইলো ভিডিও বানানি হইছে। কিতা কইলে? কিতা কইছো? তার রিয়েল ক্যারেক্টার মানে রিয়েল যলা করে, ওই হিসাবে নাটক বানানি, যে সপ্তাহে একদিন গোসল করে, সপ্তাহে একদিন না, বুঝছো না নি, ই করে। পারবি? দুই সপ্তাহে নাইলে একদিন। গরম পানি দি না, দুই সপ্তাহে একদিন। না। এই 15 দিন আর দুই সপ্তাহ কিতা ডিফারেন্স? হ্যাঁ? 15 দিন আর দুই সপ্তাহ কিতা ডিফারেন্স? 15 দিনে আপনি খাস করি আমি 15 দিনে গোসল করি না, বর্তমানে মনে হয় সাড়ে 3 মাস, 4 মাস রানিং চলে। Hello, microphone testing. বাইরে বাবা, এগু তো তুমি হাছা হাছা মাতো। ও ভাই, হাছা কথায় শরম করে, মিছা মিছা মাতলে আরাম পাই। কি জাতর মানুষ আমি কইয়া যাই, ইতা সবে মিছা মাত মাতইন। ইনশাআল্লাহ। কালামদার মুখী কান তোমার মুখে দিও ভাই বুঝা যায়। জি। জন্মগত। জন্মগত নি? ধুর বেটা, এগুলো কি? मैं, हम, मेरे माँ बाप के हम दो बेटे हैं। एक मुर्गी, कितना कुछ है? मुर्गी है, एक कुत्ता है। एक मुर्गी है। एक मर भी गया तो कोई बात नहीं। अभी आपके पास सिर्फ एक है। তুমি হিন্দি মাত কোন নিকলা? কি জানো রে, তোমার মাথা টুপি বড় সুন্দর ভাই। दिल देना है तो। ভাই, ভাই, উল্টা, উল্টা, উল্টা। ओ मोनिर भाई, फिल्टर मार के इतना सुंदर होता है। Actually, लेकिन वास्तव में जो देखेगा, वो डराएगा। वो तो अल्लाह, अल्लाह लुआ डरता है। সবে মাত কথা করতে করতে রোশনীরে ফাউরি লইছি। তুমি মেসত কিতা করো? কাপড় দেখিয়া। মেসত, মেসত খালি কাপড় দেখাত থাকো না নি? হ্যাঁ? লইতাম পারি আর না কইছে। আমরা রোশনীর কাপড়র তুম্বুর যদি দেখো ডরাইবায়। ট্রলি ব্যাগ তিনটা ফুল করিয়া থোয়া। ও জাতর কাপড় ইগুর গেছে তো আছে। আমরা, আর লইতাম। আমরা কিছু আল্লাহ আরো লইতে। ল, তোর কাপড়র গুদাম। বাইরে ভাই, খানা খানি কিতা করো? হ্যালো, হ্যালো মিস্টার, খানা খানি কিতা করো? না, খানা খানি করি আবার না নি। হ্যাঁ। এবার কাছে পয়সা আছে, বুঝছো না নি? হ্যাঁ। ডেইলি মেশোত নে খালি অর্ডার দে। আমি ওদিন কইছি আমার মিছা মাত, না, না, আমি কই। হ্যাঁ। হাছা মাত। হ্যাঁ, হাছা মাত। 22 তারিখে আমার বার্থডে। হ্যাঁ। আমি সেলিব্রেট করুম নি। কেউ কইলো না, কইলো। 22 তারিখ বার্থডে সেলিব্রেট যদি তুমি কিতা দিবায়? বার্থডে কিতা দিবায়? না, আচ্ছা ভাই, এক সেকেন্ড। কথা কাটিছি, সরি। আচ্ছা, দেখো, তুমি নাটকো আইমু কইয়া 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 মাত্র 2 মাস পর আইমু। কিন্তু আমার বার্থডে যদি তুমি না আও, মাথা ফাটাইয়া চাইর কলি করমু। চাইর? ছয়। ছয় কলি করবে নি? ছয়। বার্থডে কোন দিন? জানুয়ারি 22 তারিখে, ও 22 তারিখে। জানুয়ারি। হ্যাঁ। আর সামনে আইছে 14 ফেব্রুয়ারি, কপালো নাই একটাও নারী। ইয়া নরেন্দ্র মোদী সরকার, 14 ফেব্রুয়ারি আমার নাই দরকার, 14 ফেব্রুয়ারি পুরাপুরি লকডাউন হোক, আর মেয়েদের মেকআপ ধুইয়ে ব্রেকআপ হোক। হ্যালো, হ্যালো, মনির ভাই, মেকআপর বিষয়ে কিতা কইছেন? তুমি এই মাতো মত আছে নি? একদম। একবারও নাই। তুমি আটা মাখো না ময়দা মাখো? আমরা ময়দা মাখি না। সুজি। আমি ফেদল ছিল নি, যে দিঘির মাঝে থাকে যে ফেদল, ফেদল। ও, তা। ওইগু কিতা বিশ্বাস নি না ফেসবুক? ও, তার লাগে তোমার ডাউন ফেদারুন নেশা। ফেদারুন নেশা। ফেদারুন নেশা, ফেদারুন নেশা কিলা হইল না? আচ্ছা, আচ্ছা। না, না, আমরা বলি এই যে না। নাটক অ্যাক্টিং করে তাই বেটি, তাই করন যেটা নানি, মানে খড়ক না। তাই বেটি। কেড়কেড়া। কেড়কেড়া। নরমাল হইতে পারে, মনির ভাই, তখন নাই, ও মনির ভাই। না। সাপ নাগিন, নাগিন সাপ। আফতারে কইন না নি ছুবল দিব এখটাউ। বিষ দিলাইছে সব। তোমার না, বার্থডে সময় আমি গিফট দিব না নি। অ্যাডভান্স হইল গিয়া। ভালো হইল। জন্মদিন মুবারক হোক, দোয়া করি হাজার বছর বেঁচে থাকো, দোয়া খালি বুয়া হয় না, বিয়া এখন লাগে, বাবা দোয়া দিলে দোয়া বাদে আসিফ মারা বাবা হইলো, আমারে পার্টি দিলে আগে। বার্থডে দিন বড় পার্টি পাইবে। ওকে, তোমার কি? প্রিয় ভিউয়ার্স, বাক্কা কত সময় মাত কথা করি লাইছি, আশা করি সব ভালা আছেন, টাটা দিলাম। টাটা, বাই, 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 বাই।